Тӧв ассяма сьылӧм и тӧдса ны понда кыввез. Уна годдэз ни быдӧс эта видзсьӧ Пож нима деревняись баббезлӧн тӧд вылын. 12 старообрядческӧй кывбур-сьыланкыв инькаэс тӧдмалісӧ предоккезсянь. Кытӧн и кӧр аркмисӧ этна кывбуррез, висьтавны некин оз вермы. Валентина Селезнёва лыддьӧ, мый тӧдсаэзӧн нія лоисӧ эшӧ 19-ӧт годдэзӧ. От бабушек, от прабабушек. Их уже в живых нету никого. Вот сначала они друг у друга списывали, потом мы у них списывали. Юрлинскӧй районын инькаэс дзир ӧтнаныс, киннэз тӧдӧны ассяма кывбуррез да кужӧны сьывны старообрядческӧй мотив вылын. Касьтісяннэз вылӧ баббезӧс корлӧны часто. Кин эшӧ сідз вошӧтас да бура касьтылас, ежели не нія асланыс бытшӧм сьылӧмӧн. Кывбуррез лыддьӧтӧм вылӧ мунӧ 3 часся унажык. Для души моих сыновей. Бабушки помолятся, попросят за него Господа Бога. Очень много грехов спишется, ему там будет полегче. Старообрядческӧй кывбуррес тӧдса дзир нёль мортлӧ, а эд одзжык нійӧ тӧдліс быдсӧн деревняыс. Отир кужисӧ висьтасьны, юрбитны да сьывны. Историяись сэтшӧм ассяма торрез пыр лоӧны интереснӧйезӧн. Сійӧн юрлинскӧй фольклорӧн ёна интересуйтчӧны исследователлез. Районӧ вовліс не ӧтік экспедиция ни. Таво исследование чулӧтіс Перемись государственнӧй научно-исследовательскӧй университет. Мы смогли записать их звучание. А проблема, предположим, сборников 19 века в том, что там же не было нотировки, то есть как звучали те стихи, ну, фактически неизвестно. А здесь современная запись вообще позволяет это узнать и сохранить это для науки. Валентина Селезнёва дзир надейтчӧ, мый быдӧс эта оз вунӧтчы. Адззисясӧ нія, киннэз велӧтасӧ старообрядеццезлісь кывбуррез-сьыланкыввез. Сійӧн баббез и тӧдсӧтӧны челядьӧс асланыс культураӧн, велӧтӧны сьывны, юрбитны да донтны предоккезлісь традицияэз. Ирина Батуева, Дмитрий Буланов, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.